Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миянлы позьӧ гижны ВКонтакте лист бок вылын да Телеграмын. А талун миян студияӧ локтіс Дмитрий Королёв, коді уджалӧ таксиын. Видза олан, Дмитрий. Видза оланныд. Миян студияын таксист медводдзаысь на. Тэ локтін медводдзаысь на, и таксистыс миян медводдзаысь на. А аддзис тэнӧ миян продюсер Светлана Макарова. Сійӧ тшӧкыда, видимо, ветлӧдлӧ таксиӧн. И случайнӧ тэкӧд тӧдмасис, да? Кыдзи тайӧ артмис тӧдмасьӧмыс? Кыдзи тайӧ артмис тӧдмасьӧмыс? Да, миян Светакӧд. Светаыдкӧд артмис, локтіс меным заказ детскӧй тарифӧн. Ме босьті, муна адрес вылас, пуксис вот Света кагаыскӧд и сёрнитӧ комиӧн. А сэсся тоже думайта, а вай ог рочӧн шыась, а комиӧн шыася. И вот кыдзкӧ вот тадзи артмис тӧдмасьӧмыс. И тэнӧ сійӧ пырысьтӧм-пыр жӧ корис миян эфир вылӧ. Да. И тэ согласитчыны локтін, да? Да. А вообще тэ таксиын уна во нин? Апрельын лоӧ кык во. Кык во, да. Тайӧ кык вонас уна коми йӧз тэ дорӧ пуксьылісны машинаад? Уна коми йӧз. Но тырмымӧн, я. Да. Да. Но ме чайта, да, ёнджыкасӧ заводитӧны рочӧн сёрнитны, а сэсся кыдзкӧ гӧгӧрвоан, мый тайӧ. Да, ставныс сёрнитӧны рочӧн, а сэсся акцент сертисӧ тӧдчӧ, да и кыкӧн-куимӧн кӧ, шуам, мунӧны, ас костаныс заводитӧны комиясьны, сэсся и тоже ассьыд коми кывтӧ петкӧдлан. Сэсся сразу пассажирыслӧн или пассажиръясыслӧн вопрос: «А тэ пӧ кытысь?» А кытысь тэ, Дмитрий? Но-ка, вай та йылысь сёрнитыштам. Ачым Пыддьыльнӧй сикт, Кӧрткерӧс район. Сэні чужин, сэні быдмин. Сэні чужи, сэні быдми. Сэні медводдзаысь пуксин машина руль сайӧ, да? Да, сэні тоже медводдзаысь машина руль сайӧ пукси. Ичӧтсяньыд, наверно, кӧсйин рулитны ёна. Но мен кажитчӧ, мый быд зон дзоля дырсяньыс мечтайтӧ сы йылысь. Мед пукавны руль сайын. Кымын арӧсын тэ пуксилін медводдзаысьсӧ? Медводдзаысь руль сайӧ ме, наверно, пукси 14 арӧсын, наверно. Но, кажитчис, дерт жӧ, да? Ну да. Но сэсся тэ велӧдчин карын, ме тӧда, да? Но, карын, а Шойнатын сиктын мыйкӧяс. Филиалас. Филиалас, да. Код вылӧ тэ сэні велӧдчин? По профессии тракторист. Ну, олӧмыс всё равно профессия техникакӧд связана. Ну да, техникакӧд. Дмитрий, тэ кык во нин уджалан таксиын. Кутшӧм йӧз, ме тӧда, вот таксистъяс, наяслы колӧ зэв кужны бура сёрнитны, кывны йӧзсӧ, да, чувствуйтны, гашкӧ, кутшӧмкӧ психологӧн лоны, кутшӧмкӧ кӧ конфликтъяс колӧ кужны регулируйтны, да, кыдзкӧ сглаживайтны уголъяссӧ. Кутшӧм йӧзӧс тэ новлӧдлан? Быдсямаӧс тэ дорӧ, наверно, пуксьылӧны. Ну, да. Овлывлӧ быдсямаыс, и луннас овлывлӧ кутшӧмкӧ дзоляник конфликт. И войнас овлывлӧ, особенно выходнӧйяс дырйи тэ. И, но быд пассажир дорӧ аслад подход быттьӧ колӧ. Медым такӧд, тайӧ пассажирыскӧд тадзи сёрнитны, тайӧ пассажирыскӧд тадзи сёрнитны. Код детскӧйӧн челядьнад ветлӧдлан, наяслӧн тоже мӧд пӧлӧс сёрниыс колӧ. Тэнад детскӧй тарифыс эм, тэнад кресло детскӧй эм, потому что сы вӧсна, мый сійӧ зэв ыджыд проблема, кор тэ коран такси, ме тӧда, аслам челядь, и оз быдӧн лок. Сы вӧсна мый детскӧй креслоыс абу быд таксистлӧн. Абу быд таксистлӧн, да. Тэнад эм сідзкӧ. Да. И сійӧ тэнӧ кор корӧны, быть колӧ пасйыны, да, мый колӧ? Да, мый тэнад эм детскӧй кресло, сэтӧн мыйкӧ керан, программаас галочка пуктан, и тэнад заказыс по детскому тарифу локтас. А овлӧ сідзи, мый сійӧ галочкасӧ оз пуктыны, шуам, кутшӧмкӧ мамъяс, да? Сэтшӧм, но тэнад эм, да, креслоыд, мукӧдыслӧн, шуам, да, кодлӧн креслоыс абу, локтасны, и сэсся сэн скандал, вот мыйла ті он предупредитӧй, сэтшӧмыс, наверно, овлӧ жӧ. Овлӧ, наверно, но менам вот сэтшӧмыс эз на овлы, потому что менам галочкаыс сулалӧ, менам креслоыс эм, и ставыс шыльыда. Шыльыда, да. Миянлы со локтӧны юалӧмъяс, Александр Пивкин юасьӧ: вермас-ӧ быд морт лоны таксистӧн? Вот, Дмитрий, кыдзи тэ чайтан? А мыйла бы оз? Вермас, конечно, если кӧ эм желаниеыс таксияс уджавнысӧ. Мукӧдыс вот локтӧны, шуам, недель, кык недель уджаласны, а оз кажитчы, найӧ мунасны бӧр. И некод оз как бы оз кут. Кӧсъян, уджалан, кӧсъян, он уджал. А тэнад тайӧ постояннӧй удж? Менам, да, менам тайӧ постояннӧй удж. Да, а эмӧсь ӧд йӧз, кодъяс, но, быттьӧкӧ прӧст каднас сӧмын таксуйтӧны? Эмӧсь, да, сэтшӧмыс зэв унаӧсь. Эмӧсь асывнас петаласны на подработку до основной работы. Эмӧсь, ну, и наяс жӧ, мый рытнас, шуам, петаласны после основной работы. Эмӧсь, коді выходнӧйяс дырйиыс петалӧны. Но тэ, шуан, он яндысь, мый тайӧ тэнад постояннӧй удж, сы вӧсна мый кор ме ветла таксиӧн, зэв некымынысь сэтшӧмыс вӧлі, мый таксист шуӧ: «А, тайӧ менам подработка, менам зэв ыджыд бизнес, а тайӧ менам сідзи, меным кажитчӧ йӧзсӧ новлӧдлыны». Сэтшӧмыс вот некымынысь менам, кыдз бы, практикаын вӧлі нин. Но ми ас костаным быттьӧ сералам, мы же бизнесмены, это у нас для подработки. Ас костанным. Сідзкӧ тэ верман жӧ сідзи шуны, да, кор тэ дорӧ кодкӧ пуксяс. Но гӧгӧрвоана. Александр Чуюров юасьӧ: кытчӧ медся ылӧдз корлісны нуны, гашкӧ, районъясӧ? Районъясад ог старайтчы ветлӧдлыны, если честно. Мыйлакӧ? Абу выгоднӧ, выгодаыс абу. Выгодаыс абу, километраж машина вылад содӧ, а ценаыс дзоля. Получается, мый, шуам, ветлан сэтӧні километров за 100, за 150. Тэ сійӧ деньгасӧ заправитан, чинтан амортизация вылӧ, ну, на ремонт машины. И тэнад кольӧ нинӧм. Ноль. Сідзкӧ абу выгоднӧ. Выльгорт, кытчӧкӧ Эжва, Затон, Гӧрд Затон, сэтчӧ он жӧ старайтчы ветлыны? Сэтчӧ ог жӧ старайтчы ветлыны. Миян медся выгоднӧ карті сідзкӧ рулитны. Да. Так, «Бриллиантовая рука» кинотӧ видзӧдлін? Коркӧ, коркӧ видзӧдлі. Вот, сэні эм сэтшӧм выражение, Нонна Мордюкова, актриса, мый: «Наши люди в булочную на такси не ездят». Помнитан сійӧ выражениесӧ? Водзын вӧлі таксиӧн ветлӧдлӧны сӧмын озыр йӧз, кодъяслӧн вӧлі деньга, да ведь. Сы вӧсна мый шуӧны, мый даже таксияс пуксьӧмыс вӧлі сулалӧ 20 копейка, а сэсся вӧлі быд километрысь босьтӧны. Ӧні артмӧ сідзи, мый таксиӧн вермӧ ветлӧдлыны быдӧн. Донъясыс кутшӧмӧсь таксиыслӧн ӧні? Разнӧй, торъялӧ кадсьыс, природнӧй, погоднӧй условиеясысь. Торъялӧ, ставыс мыйкӧ керӧ. Асывнас час пик дырйи тӧ, рытнас час пик дырйи тӧ, сійӧ век донаджык. Кӧдзыд дырйи тӧ дона, кор метелитӧ, лымыд, гожӧмнас кор зэрӧ, ливеньясыд, гымалігъясад, вот сэки пыр донаджык, чем прӧстӧй каднас. Да сэки он на ещӧ и кор такситӧ, заводитан звӧнитчыны. Да, мукӧддырйиыс он на и, но, он дождитчы, точнее. Ну да. А кутшӧмӧн эськӧ тэ серти колӧ лоны таксистлы? Ми та йылысь сёрнитім, тэ ачыд варов морт, йӧзыскӧд быдтӧма вӧлі верман сёрнитны. Ӧні жӧ миян вот таксиӧ мукӧддырйиыс пуксян да, и политика йылысь, и здравоохранение, и мый мирас творитчӧ, став йылысь сёрнитӧны. Сэтшӧмъясыс тэныд веськавлӧны жӧ йӧз, кодъяс заводитӧны? Веськавлӧны жӧ. Быдсямаыс веськавлӧны. Мый он думышт, вермас сійӧ и лоны. Кутшӧм разговор йылысь он думышт, тоже сійӧ вермас лоны. Да и даже вот детскӧйнас мамысъяс ветлӧдлӧны. Мукӧддырйиыс, шуам, кык женщина, какая. Пуксясны, варовитасны, варовитасны, мыйкӧ и наяслысь на тӧдмалан. Мый мир вылас керсьӧ. А ачыд кӧ он удит телевизор. Ну да, уджалан кӧ лун и вой, дерт, уна тор верман кытчӧкӧ бокӧ кольны. Да. Сідз ӧд. Миянлы со нӧшта ӧти комментарий локтіс Яна Королёвасянь. «Дима, тэ миян молодеч». Тайӧ кодкӧ, наверно, тэнад тӧдса. Тайӧ, наверно, менам двоюроднӧй чой пӧдилӧ. Сідз ме думайта. Ага. А ас сиктсаяскӧд коркӧ веськавлін, корлісны тэнӧ, вызов, или случайнӧ, гашкӧ, пуксисны ас сиктсаяс, тӧдсаяс? Дзик ас сиктсаяс эз вӧлӧй, а тӧрыт на буквально тоже детскӧй тарифӧн том ныв Нёбдінса веськаліс. Тоже с адреса на адрес тоже сёрнитыштім, варовитыштім. А эмӧсь тэнад постояннӧй клиентъяс, кодлӧн вот эм тэнад, гашкӧ, личнӧй номерыд, и найӧ кор колӧ такси, тэныд звӧнитӧны веськыда? А сэтшӧмас ог жӧ старайтчы, потому что сэтӧн бара кад, бара ся ас йӧзыдлысь деньгатӧ он босьт. Кыдзи кымында колӧ, да ведь? Да. Ага. Ӧні со вот Выль во миян вӧлі, да, ме тӧда, вӧліны сэтшӧм таксистъяс, кодъяс вӧлі пасьтасьӧны Кӧдзыд пӧльӧ, ассьыныс машинаяссӧ украшайтӧны, кывбуръяс лыддьӧны, сьыланкывъяс сьылӧны, козинъяс на козьналӧны. Тэ сідзсӧ он кӧсйы видлыны некор, кыдзкӧ, гашкӧ, ассьыд, ме тӧда, мый быд таксистлӧн эм рейтинг. Эм, да. Платформа, да, ассьыд кыдзкӧ рейтингтӧ кыпӧдыштны или кыпӧднысӧ оз ков? А менам почти максимальный. О, да. Сэтшӧм мӧвпъяс эз вӧвлы, мед мыйкӧ, кутшӧмкӧ сэтшӧм торъяс думыштны, олӧмӧ пӧртны? Ог тӧд даже, позьӧ и видлыны коркӧ. Например, локтан воӧ. Локтан Выль во, конечно, да. Да. Или 8 марта миян со локтӧ, нывбабаясӧс поздравляйтны. Кутшӧмкӧ кывбуръяс лыддьыны. Сійӧ ковмас велӧдны тоже кывбур кутшӧмкӧ. Ну да. А вот тэныд аслыд эськӧ лично таксиын уджалӧмыс мый сетӧ? Ну, дерт, тайӧ нажӧтка, да, медводз, заработок. Заработок, да. А нӧшта мый тэныд татысь? Кутшӧм плюсъяс тэ аддзан тайӧ уджысь? Тайӧ уджысь кутшӧм плюсъяс? Да. Но некутшӧм начальство тэнад абу. Некодысь он зависит. Ну да. Кӧсъян — уджалан, кӧсъян — он уджав. Кыдз шуасны, сам себе начальник. А оз артмылы сідзи, мый тэ дӧзман, шуан, всё, мудзи, лун-вой уджала, шыбита, муна, мӧд удж аддза. Сэтшӧмыс овлӧ оз? А овлӧ, дерт. Кор уже дзик нин мудзӧмыд, нинӧм оз ков, просто мунны да водны, узьны гортад. Сэсся садьман чистӧй юрӧн. И бара жӧ мунан таксиӧ. Ну да. А тэ, Дмитрий, эськӧ ассьыд медводдза машинатӧ помнитан? Кутшӧм тэнад модель вӧлі, код, кытысь ньӧбин, гашкӧ? Кутшӧм вот, кор тэ ньӧбин ассьыд медводдза машинатӧ, ты же водитель. Кутшӧм тэнад сьӧлӧмкылӧмъяс вӧліны, вот сэк, кутшӧм настроениед вӧлі? Мый? А кор ачыд аслыд медводдзатӧ машинатӧ ньӧбан, сійӧ зэв кыпыд, долыд сьӧлӧм вылад. Уже думайтан, он думайт, а тӧдан, мый сійӧ тэнад аслад. Некодысь оз ков сэсся зависитны. Некодлысь оз ков босьтны. Тӧдан, мый аслад, и, но, как бы спокойнӧй душа вылад сэсся. Кор кӧсъян, кытчӧ кӧсъян, пуксьыны мунан. А помнитан, кутшӧм марка вӧлі, но кутшӧм тэнад машина вӧлі? Миян. Обычно же начинающий водительяс ставыс заводитӧны ветлӧдлыны кутшӧмкӧ шестёрка или семёрка, ньӧбасны важиникӧс, и эн. Эг, эг. Менам сразу бур машина вӧлі, бур, сразу. Бур сразу иномарка вӧлі, да. И ӧні тэ тоже таксуйтан аслад машина вылын. Ӧні, да. Он аренда босьт. Ог аренда. Сідзсӧ бурджык артмӧ. Ну, аренда — это тоже в какой-то степени зависимость. Сійӧ тоже быд лун колӧ тэныд определённӧй сумма вӧчны, определённӧй лунӧ по договору, кыдз тэ арендодательскӧд договоритчан, мынтысьны машинасьыс. А аслад машинанад, но заправляйтан, и амортизация, ремонтъяс вылад откладывайтан, и всё. Но как бы кокниджык аслад машинанад всё равно. А жугалас кӧ, шуам, машина, сэсся артмӧ, тэ, ну, таксист кольӧ уджтӧг, да? Но артмӧ, мый да, сідзи. Но машина тэнӧ оз подводит. Но пока серьёзнӧй поломка, слава богу, эз на вӧвлы. А эмӧсь ведь, ме помнита, водзын вӧліны сэтшӧм таксияс, кытӧн нывбабаяс вӧлі ветлӧдлӧны. Женскӧй такси, да, вот сійӧ даже во дас сайын на, наверно, вӧлі, ме тоже ачым сэтшӧм таксинас вӧлі ветлӧдла, бурджык вӧлі кора нывбабаяс, кытӧн руль саяс. Тэ серти, нывбабаяс сайӧ кутшӧм водительяс? Тэ уна ветлӧдлан, ёна кар кузяс ветлӧдлан. А кор мортыс ёна ветлӧдлӧ, сійӧ, дерт жӧ, ну, наблюдайтӧ, да, коді кыдзи, кутшӧм культура вожденияыс, да, нывбабаяснас, а кутшӧм водительяс? Ну, эмӧсь быдсямаясыс. Эмӧсь наглӧйджыкъяс, эмӧсь спокойнӧйджыкъяс. Наглӧйджыкъястӧ оз ков виччысьны, кор мыйкӧ уступитны наяслы туйсӧ. Ная в наглую пырасны, вклинитчасны рядас или прилегающей территориясьыс петасны и учесали, как говорится. А тэ ачыд нарушайтлан он? Но дерт, овлывлӧ жӧ. Не без нарушений. Ну, особенно таксист, кор кытчӧкӧ тэрмасян да мый, да, да. Но главнӧй, мед эз вӧвны сэтшӧм серьёзнӧй нарушенияс. Серьёзнӧятӧ нарушайтны оз позь. Оз позь. Ёна видасны, пиняласны сэсся. Да, да, эшшӧ на штраф, да, эшшӧ на право вермасны мырддьыны. Вермасны, сідз, да. Но, Дмитрий, сёрнитім, сёрнитім, воим рекламаӧдз, миян ӧні неыджыд кост лоӧ, а сэсся водзӧ кутам сёрнитны тэнад удж йылысь. Ӧні миян реклама, кольччӧй миянкӧд. А реклама помасис, а ми водзӧ сёрнитам Дмитрий Королёвкӧд, таксисткӧд. Дмитрий, а карсӧ тэ, наверно, бура нин тӧдан, да? Кык вонад ёна нин, бура тӧдмалін. А овлӧ сідзи, овлӧ оз сідзи, мый тэ, шуам, лоас заказ, да, колӧ мунны, тэ вошин. Сэтшӧмыс овлӧ? Или тэнӧ воштісны? Овлӧ и сідзи, и сідзи, потому что дзоляник улицаясыд, например, кыдзи лесозавод, тырыс тай сэтӧн. Да, да, да. Сэтӧн овлывлӧ, мый ӧта-мӧдтӧ воштан пассажирскӧд. А ачыд он вошлы? Карсӧ бура тӧдан? Или ӧні жӧ эмӧсь навигаторъяс, да? А сэні ведь программа встроенный навигатор, сійӧ тэныд петкӧдлӧ. Оз ылӧдчы сійӧ навигаторыд? Но овлывлӧ сідзи, мый, шуам, эм туйыс татӧні, а сійӧ тэнӧ кытшолӧн нуӧдӧ. Через главную дорогу, через светофоры, а ме тӧда, мый сэтӧн эм, шуам, улочка веськыд. Ме сэті зэв ӧдйӧ и на месте, да. Гуся улочкаястӧ тӧдан, да? А оз овлы сідзи, мый, шуам, тэ опоздайтін или кытчӧкӧ не сэтчӧ матыстчин, йӧзыс пинясьӧны? Миян жӧ сэтшӧм йӧзыс быдсяма. Овлывлӧ, шуам, даже определённый адрес, шуам, сэтӧн уна подъезд. Пассажирыслӧн укажитӧма, шуам, первый подъезд, тэнад петкӧдлӧ третий подъезд. Ме матыстча третий дорас, найӧ виччысьӧны первой дорас. И вот неыджыд словесный перепалкаяс овлывлӧ. Сэтшӧм зык неыджыд, да? Мыйла тэ локтін татчӧ, ми корлім тэнӧ татчӧ. Ну да, кыдзкӧ колӧ сэтшӧм ситуацияяссӧ сэсся сглаживайтны, да? Медым ыджыд конфликтъяс эз ставыс пачкӧ. А ме сразу наяслы телефоныс петкӧдла, мися, то, видзӧдӧй, подъездыс сэтшӧм, тэ, мися, локті сійӧ подъезд дорас. И как бы всё, сэсся сывтӧны. Да. То телеграмысь миянлы локтіс юалӧм. Кутшӧм медся ыджыд чайӧвӧй сетлісны, вермас лоны кутшӧмкӧ козин сетлісны. Да, ме тӧда, мый ӧні таксистъяслы, водзын ог тӧд, вӧлі эз татшӧмыс, ӧні позьӧ кольны чайӧвӧйяс. Даже приложениеяс позьӧ лично сетны чайӧвӧй, кыдзи официантъяслы, мукӧд уджалысьяслы. Вӧліны-ӧ тэнад ыджыд чайӧвӧйяс? Но чайӧвӧйясыд рублей 200, 250, наверное. Но сійӧ бур. Сійӧ зэв бур, да. Кор поездкаыс, шуам, сулалӧ тэнад 150 рублей, и колясны ещӧ чаевӧйсӧ 200 рублей. А козинъяс эз козьнавлыны? Козинъястӧ эз на. Эз на, да. Сэтшӧмтортӧ эг на. Челядь оз козьнавлы кампетлы мый ли кортӧкӧ, но тэ жӧ миян детскӧй таксист, позьӧ шуны. Мукӧддырйи ачым козьнала челядь кампетторъястӧ. А овлӧ сідзи, мый эм ведь сэтшӧм мукӧд таксияслӧн услуга, кор бать-мамыс, шуам, оз вермыны мунны, кагасӧ кытчӧкӧ нуны, и мӧдӧдӧны таксиӧн. Сэтшӧм, сідзсӧ тэ он новлӧдлы бать-мамтӧгыс ичӧт челядьӧс? Ичӧттӧ ог, потому что сійӧ зэв ыджыд ответственность, а кыдзи тӧданныд, челядьыдлӧн фантазияыс ӧні зэв ыджыд. И как бы сэтшӧм ыджыд ответственностьыс меным оз ков. А кымын арӧссянь позьӧ вот бать-мамтӧг новлӧдлыны челядьӧс? Менӧ тайӧ тоже ачымӧс кыдзи мамӧс интересуйтӧ. Кымын арӧссянь, но... 14-сянь. Ме даже ог тӧд. Он тӧд, да? Он тӧд, да. Нӧшта ӧти юалӧм. Александр Чуюровсянь бара. Код юра пассажиръяс эз досадитлыны, мый накӧд вӧчан? Да, код юра пассажиръяс торйӧн нин кутшӧмкӧ праздникъяс дырйи или шойччан лунъясӧ, войяснас, да? Наверно, тшӧкыда тэнӧ корӧны. Овлывлӧ, да, сэтшӧмыс частӧя, особенно выходнӧйяснад, праздникъяс дырйи тэ. Пуксясны: «Вези меня, шеф». Ме король, да? Ме мынтыся, да, вед? Да. Но овлӧ мый сідзи, кыдзкӧ асьнысӧ лёка ведитӧны, или унмовсисны, или адрессӧ не сійӧ висьталісны? Овлывлӧ жӧ, да, и овлывлӧ мый унмовсясны, сэсся садьмӧдны. Садьмӧдны колӧ. Да. Сэсся оказалось, мый, извините, ме эг сійӧ адрес вылас закажит. Вай мӧдлаӧ мунам. Вай мӧдлаӧ мунам, да. Ну да. Быдторйыс овлӧ, особенно тэнад уджад, но и позьӧ шуны, мый таксистлӧн уджыс, но сэтшӧм достаточно опаснӧй удж. Сы вӧсна мый тэ кор мортыс тэнӧ корӧ, да, кутшӧмкӧ, локны, тэ он тӧд, коді тэ дорӧ пуксяс, мыш саяд. Тэнад овлӧ сэтшӧм полӧм, мый кодкӧ мыйкӧ вермас вӧчны лёктор? Но лёкторсӧ думыштан уже сэки, кор кутшӧмкӧ зык пинясьӧм лоӧ, кор кутасны мыйкӧ, например, сэтӧн грубитны да ещӧ мыйкӧ. А если кӧ повны таксиын уджавны, то позьӧ войнас вообще не уджавны. Сӧмын луннас, да? Сӧмын луннас, да. Ага. Тэ, артмӧ, и луннас уджалан, или сӧмын луннас ӧні частӧджык старайтчан уджавны? А ӧні частӧджык луннас уджала. Вот выходнӧйястӧ, войясӧ тоже уджала. Выходнӧйяс тэнад овлӧны или оз? Кор ачым аслым выходнӧй вӧча, сэки выходнӧй лоӧ. Кыдзи шойччан? Кыдзи миян шойччӧны таксистъяс, коді лунӧ-войӧ уджалӧны? Но ставныс, наверно, разнӧй, а сам по себе как бы, но ме старайтча челядькӧд кытчӧкӧ ветлыны, сэн в кино, ещӧ кытчӧкӧ, ну, гуляйтны. Деревняад ветлан, гортад? Но, сиктад? Корсюрӧ ветлӧдлӧвлӧ жӧ. Сэн сэсся сиктса удж, наверно, карад кӧ патераын олан, квартираын, сэн уджыс, дерт, абу сымында, кыдзи сиктад, да, вед? Ну да. Нӧшта юалӧм Александр Пивкинсянь. А мый йылысь пырджык сёрнитӧны таксисткӧд пассажиръяс? Но та йылысь ми неуна сёрнитыштім нин, да? Но кутшӧм вот темаяс мед ёна обсуждайтӧны? А быд пӧлӧсыс вермас лоны. Кыдзи ӧнтай висьтавлі нин, мый он виччысь, вермас сійӧ лоны. Сёрниыс. Темаыс разговорыслӧн. А овлӧ сідзи, мый вот йӧзыс кольӧны тэнад салонад кутшӧмкӧ, ну, ассьыныс телефон или сумка, или кошелёк, сэтшӧмыс овліс тэнад? Буквально арнас на кык студенткаӧс нуа тоже войнас гортӧдзыс, и паспортсӧ вӧлі уськӧдӧмаӧсь. Звӧнитісны, корсисны через приложение менӧ, звӧнитісны, юалісны. Тайӧ пӧ ті вӧліны, мися, да, мися, паспорттӧ корсянныд, да, миян пӧ паспортным усьӧма тіян дорын. Но, мися, да, ме дорын. Но сэсся договоритчан кытчӧ, кымын кадын, и, ну, нуан, либӧ ачым нуа, либӧ найӧ асьныс локтасны, босьтасны. Ну да, татшӧм таксистыс, наверно, ответственнӧй да порядочнӧйыс унджык, сы вӧсна мый ме коркӧ ӧтчыд ачым таксиын уськӧді телефон, меным таксистыс, сэсся ми кутім звӧнитны, сійӧ кылӧма, мый сэн звӧнитӧ, и сійӧ меным ачыс, таксистыс, вайис гортӧдз весиг телефонсӧ подъездӧдз. И ме чайта, да, мый татшӧм порядочнӧй, бур таксистыс унджык. Ме кодъяс эз босьтны вошӧмторсӧ аслыныс, да? Ну да. А тэ таксуйтан кык во нин, да, тэ комиӧн сёрнитан. А тэнад некор эз вӧвлы сэтшӧм мӧвп, гашкӧ, заводитны снимайтны асьтӧ телефонын, лоны блогерӧн? Ӧні зэв уна сэтшӧм таксист-блогеръясыс, кодъяс снимайтӧны асьнысӧ, мыйкӧ вӧчӧны руль сайын или ассьыныс пассажиръяссӧ снимайтӧны, кыдзи найӧ сёрнитӧны, сэтшӧм мӧвпыс эз вӧв? Сэтшӧмыс эз. Миян карыс дзоляник, тані снимайтнысӧ как бы ёна уна торйыс абу. Сійӧ вот ыджыд каръясад найӧ занимайтчӧны ютубнад да мыйкӧ керӧн. А тэ кор ветлӧдлан, музыка включитан? Сы вӧсна мый уна пассажирлы, ветлӧдлысьлы оз кажитчы, кор на, шуам, радио или музыка ворсӧ. Менам радио постоянно ворсӧ, оз гора, оз гусьӧн, а сэтшӧм средней громкость вылын. Мый тэнад машина салонын оз позь вӧчны? Куритчыны, мый сэні ещӧ сэтшӧм, сьывны, йӧктыны, сёйны чипсы, ставсӧ шыблавны. Вот куритчыны да юны сійӧ точно оз позь, потому что нинӧм он тӧд, вермас кодкӧ кыськӧ петны, резко затормозитан, сійӧ ставыс киссяс, сійӧ бара жӧ затраты, химчистка, кадтӧ бара жӧ воштан ассьыд сэтчӧ. А сьывны-то вот позьӧ. Мед сьылӧ, да? Мед сьылӧ, да. А йӧктыны сэтӧн местаыс абу. Ну да. А вот эм сэтшӧм выражение, да, сійӧ важӧнсяньыс нин тӧдса уналы, дай дорогу дураку, да? Правило трёх Д. Тэ тайӧ правилаас придерживайтчан? Кор тэнад вот туй вылын кутшӧмкӧ сэтшӧм ситуацияяс артмӧны, мый мунӧ морт, лихачитӧ, ещӧ мыйкӧ. Тэ лӧнян. Сійӧ лучше мед мунас сійӧ, чем менӧс люкалас. Ме лучше 5 секунд виччысьла и муна спокойно аслам туйӧд. А сэтшӧмсӧ лучше лэдзны. А тэ вот, Дмитрий, чайтан эськӧ, водзӧ вылӧ таксистлӧн уджыс кыдзкӧ вермас вежсьыны? Кутшӧмкӧ, гашкӧ, выль пыртӧмторъяс, мыйкӧ вермасны вежны тайӧ уджсӧ? Вот ӧні, шуам, водзын во 10 во сайын некутшӧм агрегаторъяс нинӧм эз вӧлны, некутшӧм телефонын приложениеяс эз вӧлны. Мый бы, гашкӧ, тэ ачыд кӧсйин вӧзйыны, мед таксистлӧн уджыс лои бурджык, комфортнӧйджык? Даже ог тӧд. Он тӧд, да? Но тэ бы кӧсйин, мыйкӧ кутшӧмкӧ вежсьӧмъяс водзӧ вылӧ лоисны? Гашкӧ, кутасны воас кад, и таксиыс кутас водительтӧг ветлӧдлыны. Сэтшӧмыс вермас лоны? Но сэтшӧмыс кӧ лоӧ, сійӧ миянӧдз зэв дыр кутас локны. Да. Кутшӧмкӧ, гашкӧ, странаясын сэтшӧмыс эм нин. А колӧкӧ эм. Тэ асьтӧ ещӧ, вот тэ таксисталан, да, кодӧн бы кӧсйин ещӧ уджалны, видлыны? Сы йылысь эн на думыштлы, кодӧн кӧсъян лоны? Автобус водительӧн, шуам. А сійӧ сэтшӧм жӧ такси артмӧ, только ыджыд. И уна йӧз новлӧдлӧ, но нӧти кӧсдӧ. Ну да, ответственностьыс ответственностьыс, да, зэв ыджыдджык сэтӧні. А ті вот рейсас петтӧдз кутшӧмкӧ проверка, тіянӧс проверяйтӧ некодӧс, врачьяс ли мый ли, вот, шуам, миян удж вылын водительясӧс проверяйтӧны врачьяс удж вылӧ петтӧдз. Тіян сэтшӧмыс... Предрейсовый осмотр? Да, да. Но кодлӧнкӧ эм, кодлӧнкӧ абу. Тоже сэтшӧм нюанс, как бы. Но юны, дерт, ли мыйкӧ сэні, шуам, куим ли нёль вой узьтӧм вой бӧрын оз позь петны. Но куим ли нёль вой узьтӧм бӧрти тэ ачыд просто физически он кут вермыны. Миян со юалӧм ещӧ воис телеграммысь. Дмитрий, если быдӧн кутасны без водительскӧй Тесла машинаӧн пользуйтчыны, кодӧн кӧсъян уджавны? Но тайӧ ми юалім нин. Эн на думыштлы тайӧ. Эг на думыштлы. Но уджыс тэныд тайӧ кажитчӧ. Но так себе. Но кытӧнкӧ всё равно колӧ уджавны. Тэнад ыджыд семья, да? Да. Кымын челядь тэнад? Куим челядь. Куим челядь, да? А тоже, наверно, кӧсйӧны лоны, кыдзи батьыс, водительясӧн челядьыд. Ме чайта, ыджыд детина менам да, сійӧ век шуӧ, ме пӧ лоа как папа. Ну да. А рульсьыс артмӧ мудзлан жӧ, да? Мудзлан. Сійӧ унаӧн думайтӧ, мый такси пуксин, мунан. А на самом деле зэв на ёна сьӧкыд уджавнысӧ. Кор лун тыр кар кузяыд ӧтарӧ-мӧдарӧ, ӧтарӧ-мӧдарӧ, по 200 километров кор луннас мунан. Сэсся миян тані ещӧ машинаыс уна, уличаясыс векниӧсь Сыктывкарын, машинаыс уна, светофоръяс быдлаын, йӧз вуджӧны, и да, ветлӧдлыны миян Сыктывкартӧ зэв сьӧкыд. Сыктывкарса уличаяс вывті сьӧкыд, абу кокньыд. Сьӧкыд. Да. Особенно час пикъяс дырйи, тэ кор быдлаын пробка. Быдлаын сійӧ вот йӧз. Сэсся кор ещӧ миян Октябрьскӧй проспект кузяыд мунан, кор став гӧрд бисӧ кыян. Кыян. Сэки вообще прямо пузьылан. Да, а эмӧсь абу кутшӧмкӧ таксистъяслӧн приметаяс, шуам. Но сійӧ жӧ гӧрд биыс кор тэн пырӧзйӧ, сійӧ шуӧны, значит, мыйкӧ тэ лёктор вӧчин талун, тэныд тайӧ наказание. Но сійӧ водительяс сідзи шуӧны, кутшӧмкӧ сэтшӧм приметаяс эмӧсь абу? Менам абу. Абу, да? Ог быттьӧ верит сэтшӧм мыйкӧыс. И Александр Чувьюров нӧшта юасьӧ: радейтан ӧдйӧ ветлыны, тэрмасьны? Скорость. Радейтан? Он уджалігад да, гашкӧ, кор прӧстӧй лунъясас, кытчӧкӧ мунан районӧ ли мый ли, ӧдйӧ ветлыны? А ме думайта, сійӧ любӧй мужчина скоростьтӧг оз вермы обойдитчынысӧ. Но уджалігӧн ӧдйӧ... Уджалігӧн оз позь. Нарушать нельзя. Зэв ыджыд аттьӧ, Дмитрий, мый тэ волін талун миян студияӧ, миян кадыс зэв ӧдйӧ колис, ме сиа тэныд бур пассажиръясӧс, бур сьӧм нажӧвитны и водзӧ уджавны, и, гашкӧ, коркӧ тэнад такси ми корлам да веськавлам, и тэкӧд мунам. Вермас жӧ лоны? Да, быдторйыс вермас лоны, да. Зэв ыджыд аттьӧ, Дмитрий, мый волін миян талун студияӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя казьтыштны, мый миян студияын вӧлі таксист Дмитрий Королёв. А выльлунӧ тайӧ жӧ кадӧ миян локтас выль гӧсьт, а сідзкӧ лоас выль сёрни. Ме сиа тіянлы бура коллявны шойччан лунъяс, видзӧдысьяс, став бурсӧ.